Síguele, síguele, síguele. Vete agua, vete agua. Súbete, niño. Gloria, Gloria Díaz. Mango, tamalito, la cultura, lleva la calidad, la calidad. Esto es lo que sube adelante, dirás. Compañero, yo más ahí. ¿Qué pasó?